Amis jeunes, amis de la fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée, Tous à la fada. C'est l'heure de Tous à la fada. Aujourd'hui, nous allons parler des fausses informations. Tous à la fada que vous recevez sur les ondes des radios partenaires du Studio Kalangou. La fada est installée aujourd'hui à Niamey au siège du conseil régional des jeunes de Niamey. Le thème du jour : les jeunes face aux fausses informations, comment éviter la propagation ? Le phénomène mondial, la propagation des fausses infos n'épargne pas le Niger où la désinformation s'observe sous toutes ses formes. Mensonges, calomnies, fausses attributions de citations, photos sorties de leur contexte et bien d'autres. Des contenus sont fabriqués par des groupes d'intérêt partisans qui les relaient en masse sur Internet à l'aide des robots, des algorithmes programmés, mais aussi par des individus agissant par divertissement, malveillance ou appât du gain. Rédigés le plus souvent en français et beaucoup sont ensuite traduits en langue nationale, puis envoyés dans des groupes WhatsApp, bouche à l'oreille, borey mo maa-ga-maa ra i ga fahamandi care se. Wo-din se no hunkuna iri faada, iri na care sambu iri ka furtajey wane fuwo me do. Zama Ɲamay wane i do no iri ka hunkuna ga du ga salaŋ ga bay. Ɲamay furtajey boŋ, mate no i ga te kaŋ ga naŋ i ma tangam nda taari-taari laabaarey din kaŋ i goono ga wallafi nda daaru taaro boŋ. Wo-ne mo ga se no iri na care sambu ga ka ne wo. Tous à la fada, boro kulu ga bay manti kala minti 30 no iri ga salaŋ ga yeeti care me ra, boro fo ga kande nga bayra, boro ma kande nga bayra, iri ma tonton. Iri ma te portrait, iri ma te musique nda chronique nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Da araŋ soola, iri ma furo bato ra. Araŋ soola? Alfaga, ni no iri ga sintin nda. Ci iri se, mate ga ti ni maa? Mate araŋ go, mate araŋ hiire, iri Kalangou wane corey. Voilà, ay saabu. May ti ni maa? Ay maayo ga ti Isufu, i ga ay ce Mamudu Bukari. Mamudu Bukari, iri ka faada, iri goono ga salaŋ mo hari kaŋ ga ti taari-taari laabaarey kaŋ i ga zaban nda daaru taaro boŋ, zamani sisirey boŋ, maa-ga-maa ra. Hari yaŋ no kaŋ araŋ ga bay kaŋ hunkuna i goono ga ba gumo, i goono ga du darza mo boŋ. To, wo salaŋ iri se hunkuna, Ɲamay kwaaro ra, mate cine no misali wo din go no nda? To, tangarey din nda sanni seeney din nda heeni-heeney din, ngey no go no hunkuna kaŋ furtajey, ngey no ga ti danga couche hina banay. Furtajey no ga ti hina banay kaŋ go ga hayey din sambu, ga dake beene, ga sambu, ga daŋ ne, ga fatta ne. Zama furtajey iri ba da hay kulu kaŋ go no. Nizer wo me nda me ra, kanandi 100 ra, iri ga to iri ga kanandi 70. Yaadin ga hari kayna fo da a ka, hala araŋ koy ga mo ɲaku, a ga to furtaji 100 000 kaŋ ga hin ga du a. Yaadin no, ça veut dire que taari laabaarey, laabaarey kaŋ borey ga dabu ka ngey tanjay ga, a go no Ɲamay kwaaro ra, furtajey mo no a goono ga taabandi, ngey mo no goono ga a te. Gumo. Yaadin no, Mamudu ay saabu ni se. Hajiya, Hajiya, may ga ti ni maa? Ay maa ga ti Farida Alexandre. Ok, Farida, araŋ mo, ifo ga ti araŋ goy, araŋ wo cybergardiens no, araŋ wo furtaji day no kaŋ ga faham nda zamani naaniyaŋ jinay wo numérique wala mo mate no? Iri wo furtaji no kaŋ go ga ceeci ga faham nda zamani sisirey, zama boro si hin ga faham nda a kulu gaba daya. Sohõ da iri hangan Mamudu se, a go ga fahamandi iri se kaŋ a go no, furtajey mo no go a ra, ngey mo no ba taali fo ka i boŋ no a ga jin ga kaŋ jina. Hunkuna araŋ ga hin ga fahamandi iri se, quelle est l'origine de la situation, surtout chez nous les jeunes, man no hayo fun iri se? Taari-taari laabaarey wo kaŋ iri ga zaban wo, man no a fun? Ay wo, ay ga hin ga ne kaŋ borey kaŋ ga taari-taari laabaarey say kwaara ra, ngey wo lakkal kanay day no si kaanu i se. Saba kasina kaŋ go iri care gama ra, nga no si kaanu i se. Nga se no i ga message cindey samba, ngey ma du ga borey boŋey fay. Day ifo no i go ga du a ra? Hunkuna da iri na Farida yanje, ifo no bora ga du a ra? Farida no na Habibu wow, Habibu no na Farida wow, da iri yanje, ifo no bora ga du? Ifo se kaŋ i go ga a te? Boro fo no go no g'i bana ganda ganda, wala mate? To, ay wo, ay bayyaŋ ra, nga bumbo ay si bay. A ga boori. Ok. Afa, wo kaŋ ay ga bay. Lakkal kanay, boro yaŋ go no, i baafuna ra day no, i ma di lakkal kana ba gumo din a si kaanu i se. Wo-din wo ay ga bay a ga. Mais le fait que i ga ne i go g'i bana, ay mo, maa-ga-maa ra. Maa-ga-maa si boori. Nga no wane, maa-ga-maa ra boro fooyaŋ ga ne i g'i bana no, i ma fitiney din te. Yaadin no. Fitina si boori. Fitina si boori boro kulu se. Salaam alaykum, chef. Alaykum salaam. Mate no ni maa? Ay maayo no ga ti Musa Sumana. Musa Sumana, dites-nous aujourd'hui, quel est l'apport des jeunes dans la lutte contre les fausses informations ? Kookari fo dumi no ni nda ni boŋ, Musa, ni go no ga kande kaŋ ga naŋ maa-ga-maa, i ne, i ne, a te ya-cine, a te ya-cine, wiiza, wiiza. Ifo dumi no go ga te kaŋ ga naŋ a ma ban, wala mo iri ma a tangam? Parce que haŋ kaŋ si ban, moota tunandi. Kookaro kaŋ iri jinney ga hin ga te day ga ti, il faut que iri ma care boŋ feeri. Borey kaŋ yaŋ gonda bayray sanni wone yaŋ boŋ, kaŋ ga taari-taari laabaarey wo ganji, il faut que iri ma care boŋ feeri. Il faut que iri ma care boŋ feeri. Borey kaŋ yaŋ sinda bayray din, iri ma si bayra gaayi iri hinne se. Iri ma fahamandi i se kaŋ danga iri ma care boŋ fay-fayyaŋ wo, hay kulu no a si hanse iri laabo se, a si kande iri se gomni kulu. Yaadin ga, a ga hima nda no iri kulu iri ma kay ga guna, ifo no i ga ne a se laabo jina. Laabo, haŋ kaŋ si kande laabo se division ya-cine. Il faut que borey, waati kulu borey ma te afolloŋ kaŋ ga naŋ, parce que da lakkal kanay go no, nga no laabo ga koy nda jina. Da lakkal kanay si no, a si koy nda jina. Da lakkal kanay si no, laabo a si koy nda jina baa kayna. Ni wo, ni do hara, hunkuna, ni ga hin ga deede ay se, da ni do ni ga boro fo boŋ feeri kaŋ ni ceeci ga taari laabaari fo zaban. Zama manti teeyaŋo ga ci sanda bo. Da ni na te da a goro ni kamba ra, a te day ni sanda me. Amma ma te, ma samba ay se, ay samba Maamuudu se, Maamuudu samba Farida se, Farida samba Sakis se, Sakis samba Muusa se. Sohõ hunkuna nga day no a go day ga koy. Da a to boro yaŋ do binde ngey wo si a day, ni si baa day ni ma cimo ci i se no. Cimi day no wo-ne. Mate no ni go ga te kaŋ ga naŋ i ma borey boŋey feeri, i ma a gaayi, a ma si zaban? To, lallay ay wo ay ga bay kaŋ ay doona ga boro boobo boŋ feeri wo-ne wo fonda ra. Parce que han fooyaŋ boro fooyaŋ da i du laabaari WhatsApp boŋ, sahãadin da i ga a sambu groupe yaŋ ra. Donc, ay ga koy groupe ra day hangan. Han fooyaŋ hari yaŋ no kaŋ za ni guna ni ga bay kaŋ manti laabo ra no a te, nangu fo no a te. Mais i na sambu i ne laabo ra no a te. Donc, ay ga sambu ay lokaco, ay ma fahamandi i se kaŋ wo-ne wo kaŋ araŋ go ga di, manti baa iri Nizeer laabo ra no a te, nangu fo no a te, yaadin ga manti cimi no. Encore da araŋ du laabaari, manti za boro du laabaari no ni ga a samba. Ni ga kay ga hangan no jina, est-ce que laabaaro wo cimi wane no? Koyne baa da cimi wane no, ni ma laasaabu koyne, est-ce que laabaaro wo da ay na samba borey se, est-ce que a si borey boŋey fay? Da a ga borey boŋey fay, a ga boori bumbo ni ma a gaayi ni boŋ se, ni ma si a samba. Boro yaŋ mo i ga di kaŋ taari, taari, ruubu ma ga se day no i ga, i na Muusa te conseiller ministre fo se, da i haw ni ga ga ni no darza kaŋ si ni se. Da i haw ay ga taali no, a si boori. Oho. A si boori. Ok. Oho, parce que boro yaŋ ga hin ga miila kaŋ ay go ga goyo din te, alors que ay si ga goyo te. Yaadin ga a mana te. Ok. A boori, a boori day no. Amis jeunes, amis de la fada, iri ga konda iri wane faakaara da jina. Faisons une courte pause pour suivre le portrait de l'émission Tous à la fada, qui met toujours un jeune en lumière. Furtaji fo day no i ga cabe kookaro nda gaakasina da nga wane kambe kookaro kaŋ nooma a goono ga te, kaŋ ga naŋ furtaji jarey ma di ga dondon, ngey mo ma si goro ga kambe koli. Iri ma hangan portrait se, iri ma ye ga care kubay koyne faada ra. C'est à la foire des femmes transformatrices de Birni N'Gaouré que nous avons rencontré la jeune Firdaoussi, toute souriante devant son stand, attirant les visiteurs à venir jeter un coup d'œil sur ses créations. Âgée tout juste de 17 ans, la jeune fille est en classe de troisième, mais cela ne l'empêche pas de trouver du temps pour rassembler des morceaux de planches, des clous et tout le matériel qu'il faut pour fabriquer des meubles de jeu en miniature pour enfants. Comment l'a-t-elle appris ? Elle nous répond. Je vends des jeux d'enfants, des décorations comme des ensembles de chambres, des lits et autres objets. Mon père, menuisier et soudeur, m'a transmis ce métier. Je vends mes produits à la porte de ma maison. Les enfants achètent ainsi que les parents. Le prix du complet est de 3750. Des difficultés ou des défis, la jeune fille n'en rencontre pas, car elle a l'aide de ses proches. Les matériaux de travail, elle sait où s'en procurer et tire, dit-elle, son épingle du jeu. J'achète mes matériaux sur le marché. Mon père m'aide financièrement pour acheter ces matériaux. Après avoir fabriqué et vendu mes produits, je donne les bénéfices à ma mère pour me les gérer. Je gagne vraiment beaucoup. Son père Massaoudou, menuisier et soudeur, qui l'accompagne, c'est avec une immense fierté qu'il apprécie le travail de sa fille. C'est ma fille, elle a hérité de ça. C'était moi qui le faisais avant et je leur ai laissé la place. C'est pas seulement le travail qu'elles savent faire, elles font la soudure aussi. C'est elle qui a choisi ce travail parce que avant de venir, nous avons eu la permission de leur administration. Et maintenant, il y a même ses sœurs et frères qui savent le faire, le travail de menuisier, et ils ont de l'apprentissage. Sa présence à la foire de Birni N'Gaouré a suscité l'intérêt de plusieurs parents qui lui demandent de revenir former leurs enfants pendant les vacances. Merci beaucoup. C'était là le portrait de l'émission Tous à la Fada. Et j'espère que vous avez bien aimé. On revient à la Fada après ce portrait. Nous allons poursuivre notre émission avec les jeunes de la capitale Niamey, parce que iri fongandi araŋ se kaŋ hunkuna iri si kala Niamey furtajey fu ma do. Neewo no iri na care margu. Iri ne iri ma ka ga di Niamey furtajey mo, kookari fo dumi nda kookari fo dumi no i goono ga te, hari kaŋ ga ti i ma taari-taari laabaarey din, i m'i kosaray, i ma si zaban. Borey kaŋ goono ga a te mo, i ma bora lakkalo candi, filaano, ne kaŋ ni go ga te si ga boori. Ifo no to taari? Mamudu, Mamudu, ni ga no iri ye ka boŋ. Donnez-nous des exemples d'actions que vous avez eu à mener, vous personnellement, dans le cadre de la lutte contre les fausses informations et autres. Donc, dans le cadre de la lutte contre la désinformation, moi personnellement ici, j'ai eu à suivre plusieurs formations des formateurs dans la désinformation. J'ai suivi une formation avec le DW, Deutsche Welle, le Mi Demi Info, où nous avons été sur le terrain pour relayer en tout cas le message voulu et par tout jeune, par tout celui qui veut l'avancée de son pays, de sa nation, de sa société, de sa communauté et de sa famille. Et au-delà de ça, les discussions qui se font sur les plateformes, n'importe lesquelles, qu'ils soient Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Telegram, kay, partout où il y a une idée de désinformation, où il y a un sujet de désinformation, nous, nous sommes en train de combattre à ferme volonté. Même dans les discussions, dans les fadas, dans les quartiers, dans les structures, partout, qu'il soit dans l'administration, à l'école, avec les scolaires, avec les étudiants, à la fac, dans les amphis, partout, nous sommes en train de nous mettre vraiment debout pour combattre cette idéologie de désinformation où un groupuscule de personnes s'installe pour chercher la merde, pour semer le trouble à l'ordre public. Nous, nous nous sommes donnés corps et âme avec ferme volonté. Si aujourd'hui Kalangou se met dans cette bataille pour combattre la désinformation, je pense bien que s'ils peuvent avoir un engagé debout, ça ne peut qu'être à mon niveau. Parce que j'ai horreur à la désinformation, j'ai horreur au mensonge. Musa, dede iri se la dernière fois, anecdote ize kayna fo, boro fo kaŋ sintin ga koy nga ma taari-taari laabaari zaban kaŋ ni gaayi gak. Dede iri se, iri ma bay kaŋ wallahi ni tanga mo cimi sanni no fa. A mana gay. To. Bi fo ra, wala ay ma ne bi da no, kura ra iri go ga faakaaray. A ka a ne, non, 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 talka day no di bone kwaaro ra, talka day no di bone. Hari kaŋ ni mana di, ni mana seeda, nga no boro fo sambu. Bora ga koy hunkuna zamano kaŋ ra iri go, tirayzo kaŋ go ni kambe ra, ay cora, ay ga hin ga a sambu, ay ma a falsifier. Ifo ga ti falsification wo? Hantumay kaŋ ni te, ay ga hin ga hari yaŋ kaa a ra, ay ma hari yaŋ tonton a ra, ay ma sambu, ay ma a dake. Ga haw ay ga? Ga haw ni ga. Boro fo kaŋ go nangu mooro, kaŋ si ni bay, a si ay bay, a si a kimandi. A ga yadda. Da a na kimandi, boro marje ga no haya ga to. Annasaaray no ne bukku no la. Wo kaŋ ni di day no ni ga yadda. Wo kaŋ ni di day no ni ga yadda. Hasaro te wala a mana te. Yaadin ga, iri ma daŋ iri boŋey ra kaŋ iri furtajey, hayo wo iri ga ta safaro, iri no ga boŋ za da, iri no ga gaayi mate kaŋ a hima nda hay kulu kaŋ ga ti turu ga taalam da ka. Danga deedandi no kaŋ ni ne, Musa, i ne i na ni nommé conseiller ministre wane. Gomni no. Amma kaŋ manti yaadin no, boro fo ga yarda ga ne, oh, yaadin no. Araŋ ga te handu hinza araŋ mana di care, a ga ne, hey, conseiller, monsieur le conseiller, kande ay se bon d'essence-o din. To, mate no? Ay no ay ba, nin no, nin ka du a, ay no ay ba. Wala i ma ne, nin no go ministro ce fatey ra, nin no ga te protocole, nin no ga ti ya-kine. Kande me iri ma fay me filaana, man, ay no ay ba. Bi fo da i mana fatta ga ne kala Burkina président wo, a na filaana te ministre, a na filaana nommé, a na filaana nommé. Bora no fatta, a na nga tira te, a na cachet daŋ haya kulu. Boro duma sohõ da wo kaŋ Farida hã no. Ifo no bora ga du a ra? Ah, nga wo, manci a na président wo réputation wo sara. Da a na bora, da a na maayo sara, mate kaŋ laabiizey ga baara da, wala mate kaŋ Afrika furtayey ga baara da. Da i ne ya-kine no a go te, a mana kamaata ga boro wey din sambu ga te ya-kine. Encore que da a na te mo da, manci taali no me. Manci Africain day no. Afrika wo se day a go ga tangam me. A go ga ma Afrika wo se doori me. Da a na te manci taali no. Amma kaŋ manci yaadin no. Et puis manci fonda kaŋ a kamaata ga boŋ za da no a na te. Yaadin ga hawayri no me, a mana te me. Yaadin ga iri ma gaayi no-din, iri ma si kuukandi. Mamudu, iri ma gaayi no-din, iri ma si kuukandi. Farida, iri ga ka ni ga. Maintenant, iri hangan ni se sohõ da, ni go ga ne kaŋ, a go no day no, les gens, ils font ça, il y en a, c'est vraiment kaŋ ga naŋ borey ma si ma kaani se day no i go ga a te, borey ma yanje, lakkal kanay no i si ba. Farida, qu'est-ce qui peut bloquer l'engagement de la lutte contre la diffusion des fausses informations ? L'engagement des jeunes. Ifo no ga hin ga furtayey naŋ i ma décourager, iri wo si hin, yaadin wo a beeri nda iri, wa naŋ iri ma fulanzam. Ifo no ga hin g'i décourager? Wala ifo no ga i décourager? Ay wo diyaŋo ga, haŋ kaŋ ga naŋ furtagey ma décourager ga ti d'i si ga du gaayaŋ. Zama hay kulu kaŋ ni ga te réseaux sociaux boŋ, me ga no ni ga a te nd'a, wala mo da ni go ga lutter kaŋ ga naŋ lakkal kanay ma ka, kulu boro yaŋ ni sanney ra no i ga ye ga taali ceeci, ga ye ga turu ga taalam, ga ni daŋ kambe. État si ni encourager, araŋ da care gama mo jeuney, araŋ mana care di. Da araŋ si ga care di, araŋ hayo si te. Araŋ lutto si te, bonzayaŋo si te, da manti day araŋ na care di no, araŋ créer, araŋ jeuney gama ra, réseau ya-cine, wala groupe yaŋ kaŋ wo-din hinne ma ga se no a go. Sanga day iri cybergardien groupe wo. Amma mate kaŋ information wo go, fausse information i go g'i say-say nda kwaara ra, iri si ba gumo, iri si ga du gaayaŋ mo gumo. Da i go ga jeuney ga, kulu i ga hin ga ceeci ga wo-din boŋ za. Ni kaŋ, ni bumbo, araŋ cybergardien, ifo no araŋ go ga te? To, iri wo cybergardieney day, association no kaŋ ga goy réseaux sociaux boŋ. Ma ze cybergardiennage no iri ga te. Da iri di information kaŋ go sisiray boŋ, kaŋ manti yaadin no, iri ga ceeci ga fahamandi borey se kaŋ manti yaadin no. Wo kaŋ iri di mo kaŋ iri si bay cimi no wala taari no, iri ga ye ga koy ga ceeci ga bay, ga surso ceeci ga bay hala sanno wo kaŋ i ci cimi no wala taari no. Da cimi no, da a si boori, ma ze da a ga yanje créer borey se, iri ga ceeci ga bay mate kaŋ iri ga te ga borey sensibiliser, i ma ngey lakkaley kanandi kaŋ ga naŋ yanje ma si to nda jina. Comment comptez-vous relever vraiment les défis? Ni di sanda, ils ont vraiment dressé des défis. Boro ne ba ni ce fooyaŋ, ba araŋ gonda kookari, araŋ gonda courage, i si araŋ gaakasinay. Comment comptez-vous vraiment relever les défis de la propagation des fausses informations à Niamey? La première des choses, c'est vraiment l'engagement, la détermination des jeunes à lutter contre ces fléaux-là. Surtout nous, les cybergardiens, on est 150 personnes à travers le Niger. Donc, nous faisons la veille sur les réseaux sociaux. À chaque fois, za iri di information kaŋ manti cimi wane no, iri ga ceeci ga borey fahamandi kaŋ cette information, c'est vraiment manti cimi sanni no kaŋ bora wo go ga te. Da sanni mo no kaŋ bora te kaŋ ga borey boŋey fay ga ka care ga, iri ga fahamandi borey se kaŋ manti yaadin no. Araŋ gonda dooni kaŋ araŋ ga daŋ wala iri ma suuban iri boŋ se? Awa, suuban araŋ boŋ se. Ok, donc on va écouter Team Maninka, c'est des jeunes de Tahoua qui ont chanté Zarma Borey. Mate fu, mate kwaara, baani samay, mate windo baano, baani samay, mate zankey go da, baani samay. Voilà, Ndia, voilà. Voilà, c'est ça, on va écouter à la fada, après on se retrouve. Kaanu wo ka iri ma te bitti gaanu da yeeti yeeta kaŋ ga kaanu zarmay ga laala hangan do no. Zarma koy sambo. Ay ne. Sine tuuse. Da zarma wanda ba a kuuse. Mali beero sinda wadde. Ni ga taana beeri bay da sami bay. Ni ga koy golo bay. Nanka kayna korombe hay. Ni ga gudda bay. Nanka kasay na korombe nanandi.Mali beero zankey iri no, da ka mun samu ce makamai no. Kifi da uwa, akwai shakuwa, alaƙa ta gaske da ba rabuwa, soyayya ta gaske ta ɗa da uwa. Al'adunmu ba mu sake da suwa, a biki ya ta gaske kira ta kawa. Manga zima, ku bani ice da su bar jana. Zama ganda zani na je sa ganda in gano maza majiya ƙarfi. Hukuntu ban kasa wasu ja baya, Allah ji kan mazan jiya sun fama. Jinin su ne mu ba mu da tsoro, da kaga ne mu ba mu da rago. Muka saka mai kamun kihi mu noman shinkafa. Mate no ay zankey balla, samay day no ay zankey zarma. Araŋ go baani, baani samay. Araŋ tunu baani, baani samay. Fu borey go baani, baani samay. Way no naŋ kay ga goro. Ay zankey balla, araŋ may gida may ga neeya. Hay fo no a ganda, hala ni ma yarda ay no ga ti may gida. Zama araŋ ga bay, zarma no ga ti araŋ may gidayzey. A'a, iri yo si yarda. Sunge na baani baku, dambu da tiga da ke ban baku. Dibi gande ga kanu.Asalin ba zabar mai ke matsa guda. Suna haƙuri ko gida baka da. Su baka hanyoyin da zaka bi da al'adu sun rike ta su san sanada. Wai baro ga su da kishi da kyawu kuma ka ga sako rikon gaskiya. Ta gyara kwafto sai ta gyara jiki da mai gida sai ya zo ta yo jariya. Wari an ka yi mu ruwa muke so dole muka ba su ruwa su zuba. An samu ni'ima, an samu ruwa kenan shekarar ka akwai noma. Zarma dare ai ga kwai ai madu, zarma ize ama higi. Marje kul kan no, ai gini kwanda sugi.Zarma bare mata no, baani samay, iri ka iri neeya, baani samay, mata fu mata kwaara, baani samay, mata ga hamda zankey, baani samay, wangare ize, irno, mali beero C'était là Team Maninka, les jeunes de Tahoua qui ont chanté Zarma Borey. Iri ma ye ga koyne ga ka ga care kubay fada ra, fada kaŋ no iri margu iri ka neewo furtajey, Ɲamay furtajey wane fuma do. Neewo no iri goono ga faakaaray nda mate no furtajey ga te kaŋ ga naŋ i ma tangam nda taari-taari labaarey kaŋ i goono ga zaban zamani sisirey boŋ. Iri fada, iri ga ba ga banandi, amma hala iri ga ban, faakaaray fooyaŋ go no kaŋ iri ga care hã, hãyaŋ izey mana ban bo. Mamudu, ni soola? To, sanno ban. Da soolante no ni go, iri ma furo bato ra. Maintenant, wo kaŋ ay wo ga ba ay ma bay, qui doit vraiment s'impliquer pour finir avec les fausses informations, la propagation des fausses informations. Parce qu'on a écouté Farida, elle a vraiment dit les soucis, Moussa complété kayna fo, ni mo iri ga ba ni ma, qui doit s'impliquer réellement? May no hima ga nga boŋ daŋ? Merci pour cette question combien de fois pertinente et importante à mes yeux. Je tiens beaucoup plus à cette question posée, monsieur Habibou. Pour combattre cette désinformation, je pense bien qu'au premier rang, il y a les jeunes. Je mets toujours l'action des jeunes au-devant de toute action. Parce que nous sommes une couche très vulnérable, extrêmement vulnérable face à tous les sujets aujourd'hui d'actualité du monde entier. Au Niger, les jeunes sont les plus. Habibou, da siyaasa tunu, boro kulu no i si daŋ jine, ga konda, ga neera, ga yanda, ga yankar, ga cin mutunci, ga wulakanci, kala furtajey. Yaadin no. Hay kulu kaŋ tunu Niger laabo wo ra, waani waani Ɲamay laabo wo ra, boro kulu kaŋ na nga kungiya feeri, wallahi kaŋ ti Irkoy ma, furtajey day no a ga ceeci. Ize nda hawayze nda famille coro, Farida na nga kungiya feeri, ay corey wa ka ga di ay se, hunkuna ay ga ba ga te coordinatrice ya-cine no, i ga koy, i ga kobi a se, i ga hinji feeri. Habibou, ni ga tun ni na cabinet feeri, ni cabinet d'expertise en communication ne, ay corey wa ka ga di ay se, da araŋ mana di ay se, may no? A to, Irkoy ma. Muusa ga tun a ne, wa tun wa ka, hunkuna ay mo binde, windi beeri no ay feeri kaŋ restauration no, prestation no. May no go ga leebu? Furtajey no. Furtajey no kamaata ga bare jine komba wo ne ra. Da furtajey ka, nga ga no araŋ kaŋ ga ti iri corey médias. Zama hunkuna hay kulu kaŋ no i ga ba, iri wane hangasiney, iri wane ɲayzey, iri wane baabey da iri ɲa-ka-fo-siney kaŋ go hala Bilma nda Tamaraaset nda Dirkun nda Manga, Jaado, Ayaru, Ngingimi. Hunkuna da i ga ba, ifo no i ga ne a se binde, sijira wo ma to i do, kala da araŋ. Yaadin no. Da araŋ mana sinji sijira ra, i si to. Boro yaŋ go no, nangu kaŋ i go, i sinda réseau. Amma radio, nangu kulu kaŋ ni furo hunkuna, radio go no. Bora ga hangan. Kala Kabalewa fa iri émission, kala Kabalewa. To, maame, nangu kulu. Yaadin ga, ihinkanta, les deuxièmes à s'intéresser, à être au-devant de cette ligne, c'est vous, les amis des médias. Radio communautaire. En troisième position, c'est les influenceurs, tels que nos amis de, comment ça s'appelle ? Les cybergardiens. Les cybergardiens. Ouais. En quatrième position, c'est les leaders d'opinion. Ok. Les chefs coutumiers, les leaders religieux. Parce que dans toute haine, dans toute propagande, danga boŋ futay kulu kaŋ ra araŋ ga maa i ma ne, wa ye dottijey do. Koy dottijey do ba. Wa ye limam do, wa ye maygari do, wa ye chef de quartier do, wa ye filaana do, wa koy filaana do. Parce que hari yaŋ go no kaŋ gomnato din nga boŋ mo da a ga ba ma haya bonza da, doole kala da i n'i daŋ. Cinquième position, may no kamaata ga ka, c'est-à-dire les autorités administratives par localité, par commune, par représentation. Au plus haut sommet, on met les autorités administratives, l'État au plus haut sommet pour combattre la désinformation. Voilà ceux qui peuvent s'investir vraiment pour que i ma daŋ stop. Na a ban. A ban. Hala day mana te yaadin, to kulu wallahi, ne da porto me, Habibou, iri si koy. Iri si to nangu kulu. Irkoy ma te ihanno. Amin summa amin. Farida, peut-on finir avec les fausses informations de manière définitive? I ma ne nga day ne a ban, taari laabaari wo ban laabo ra. Éducation des réseaux sociaux, hayey din kaŋ kamaata, réseaux sociaux harkey din, i hima ga a inclure iri éducation scolaire ra. Zankey ma faham nd'a za ganda, za primaire i hima ga a daŋ éducation scolaire ra, kaŋ ga naŋ i ma tun nd'a. Da i di, i si hin ga i tromper réseaux sociaux boŋ. Da cimi no, da taari no, i ga bay ngey boŋ se. I ga bay haŋ kaŋ ngey ga hin ga samba, i ga bay haŋ kaŋ ngey mana hima ga samba. Da i hin ga wo-din te, kulu i ga hin ga fausse information gaayi. Fausse information gaayi. Zama i go ga borey zamba no, boro cindo si bay se no, da i di fausse information i ga a samba. Mais da ni ga bay, ifo se ni ga a samba? Muusa, boro ne, boro kabu borey kaŋ yaŋ hima ga kambe daŋ. Boro ci kaŋ a ga hin ga ban. Question folloŋ kaŋ no ay ga naŋ: a ga hin ga ban? Ay diyaŋo ga, taari laabaarey wo a ma banyaŋo a gonda gaabi. Zama ifo se? Danga nangu no kaŋ boro kulu no ga nga fundey baayo te. Ni go nangu kaŋ ni go ga di kaŋ boro kulu si ga di nin, boro kulu si maanu nin. Bora ga hin ga goro fu ra hunkuna, a ma sanni te, a ma ne Ɲamay no nga na te, alors que bora go hala États-Unis. Yaadin ga da manti hayo no i du kaŋ ga zamani sisirey bumbo hawzu, kaŋ ga naŋ directement za bora na haya te, haya ma a me ga fatta care banda ga cabe kaŋ haya wo nango kaŋ i na te neeya. Wo-din ga boro ga ne kaŋ a ga hin ga ban. Da ngey mo, da i na mesure yaŋ sambu kaŋ ga borey punir. Boro kaŋ na taari laabaari samba, dawka kaŋ i ga dake bora boŋ, nga neeya. Wo-din ga boro ga ne kaŋ taari laabaarey sambayaŋo a ga hin ga ban. A ga hin ga ban. Ok. Merci beaucoup, araŋ di, wo-ne mo no ka ga to nangu kaŋ iri hunkuna faakaara ka ga ban. Ni bay kaani wo, a taalo ga ti kaŋ a ga ban quoi. Hawsancey no ga ne laifin daɗi ƙarewa, les bonnes choses ne durent jamais. Mais avant de se dire au revoir de façon définitive, nous allons écouter la chronique de l'émission Tous à la Fada. Amis jeunes de la Fada, bonsoir. C'est l'heure de la chronique et aujourd'hui nous allons parler de la préparation aux examens de fin d'année. Chers amis scolaires, les épreuves approchent à grands pas et la Fada a pensé à vous. Voici quelques astuces pour mieux aborder et réussir vos examens. Étape 1, planification et organisation. Il est essentiel d'établir un planning de révision réaliste. Il faut d'abord identifier les matières à fort coefficient ainsi que celles dans lesquelles vous avez des difficultés. Ensuite, répartissez votre temps de révision sur plusieurs semaines en fonction de vos moments de concentration les plus efficaces. Concentrez-vous sur les notions essentielles du programme et les thèmes récurrents dans les annales. Pour faciliter l'apprentissage, réalisez des fiches de révision claires et structurées à l'aide de schémas ou de cartes mentales. Utilisez également des techniques de mémorisation efficaces. Étape 2, maîtrise des méthodes de travail. Il est important de maîtriser les méthodes propres à chaque type d'épreuve. Pour les examens écrits, il faut lire attentivement le sujet, rédiger un brouillon, structurer sa réponse, gérer le temps imparti et se relire soigneusement. L'entraînement avec les annales permet de se familiariser avec les exigences des épreuves et de mieux gérer la pression du temps. Le travail en groupe peut aussi permettre de clarifier certaines notions et d'échanger sur les difficultés rencontrées. N'hésitez pas à demander de l'aide à vos enseignants, à vos proches ou à consulter des ressources éducatives en ligne. Étape 3, préparation physique et mentale. Le sommeil est indispensable pour mieux assimiler les connaissances et gérer le stress. Adoptez une alimentation équilibrée, riche en aliments qui favorisent la concentration comme le poisson gras, les noix, les fruits et les légumes. Pratiquez une activité physique régulière pour réduire le stress et améliorer votre concentration. Intégrez également des techniques de relaxation comme la respiration profonde ou la méditation pour rester calme. Il est important de prendre soin de son bien-être émotionnel afin d'éviter le surmenage, de se fixer des objectifs réalistes et de célébrer chaque progrès. Étape 4, le jour de l'examen. Préparez vos affaires la veille. Documents d'identité, stylo, crayon, gomme, etc. Arrivez à l'avance pour éviter le stress inutile et prendre le temps de vous installer. Lisez attentivement le sujet. Identifiez bien les consignes et gérez votre temps efficacement. N'oubliez pas de vous relire avant de rendre votre copie en vérifiant l'orthographe, la grammaire et la présentation. Chers amis, voici notre contribution du jour. C'était tout pour la Fada. Gardez espoir, demain il fera beau. Merci beaucoup. C'était la chronique de l'émission Tous à la Fada. Wo kaŋ na iri margu hunkuna me mo neeya, iri ka ga to iri hunkuna faakaara me. Faakaaray kaŋ ra iri salaŋ mate no i ga te ga taari taari laabaarey kaŋ borey ga dagu ngey tanjay boŋ, haw care ga yaŋo, taari sanni ci kaŋ manti cimi no yaŋo, mate no i ga te ga gaayi. Neewo Ɲamay furtajay, iri nda i yaŋ no na faakaara te. Faakaara mo iri mana ka ga te kala i wane bira do, i fu ma do nga no iri ka ga faakaaray wo-ne wo te. Faakaaray kaŋ ra i cabe iri se kaŋ hari no kaŋ a ga hin ga ban, amma kala da day borey na ngey muuduney maksu. Mayaŋ no hima ga kambe daŋ? Bora kulu, boro kulu no i mana ka banda. Sanku fa binde iri kaŋ ga ti furtajay, i ne iri no hima ga kay ga tangam, zama i ne da basiton kuro ga di no. Iri ga no taalo go, iri mo no da haya ka, iri no a ga jin ga di, yaadin ga iri no hima ga kay ga tangam iri boro se. Boro fo si tangam boro fo se, iri no hima ga kay ga tangam iri boŋ se. Amma day iri mo, iri si wasa iri boŋ se, kala da day i na kambe daŋ iri se. Hino, alfagey, kwaara koyey, bora kulu na kambe daŋ iri se. Da manti wo-din kulu, taari taari laabaaro wo, i ci kaŋ a ga hin ga mooru nda iri. Zama ni ga koy goro neewo Ɲamay, ma koy ga ne nangu ya-cine filaana no ni go, ma haw boro fo ga, ni di yaadin ga, ni na ni boŋ zamba, ni na laabo zamba, kaŋ se i ne boro yaŋ ngey wo, lakkal kanay da baani goray day no si kaanu i se. Baani, i si ba borey ga goro baani, da borey goro baani kulu a g'i dorandi no. Wo-ne boŋ no iri ga faakaara gaayi. Haza wassalam, merci beaucoup. Merci beaucoup, Habibou. Merci vraiment.